کوٗر ووٗر کینٛہہ، نہ اوس یہِ مُجٲہِد۔ یہِ اوس میٖڈیاہَس منٛز کٲم کَران۔ أسۍ ٲسۍ ییٚتہِ سٲلِم وَنان، میٖڈیا چھِ آزاد آسان، صحافی چھِ آزاد آسان۔ یِہوٚے آزاد چھا یہِ؟ تھاوہانَس، تَوٕ کھۄتہٕ کُن دِژہَس گوٗلۍ، پَتہٕ اَنہٕ ہا بہٕ لاش گَرٕ۔ یہِ گٔژھِس نہٕ کَرٕنۍ کینٛہہ۔ یُس ہَے لۄکُٹ بَچہِ چھِ، مےٚ چھِ 7 وُہُر پان کوٚرمُت تِمَن شُرٮ۪ن، پَتہٕ زاتہِ آسَس بہٕ یِتھ کٔنۍ تھاوان سیٖنَس پٮ۪ٹھ اَتھٕ۔ میرا نام ہے ظہور احمد ڈار۔ میں سجاد گل کا بڑے بھائی ہوں۔ ہم یہی مزدوری وزدوری کرتا ہے، یہ بھائی ہم پڑھاتا ہے۔ آج سے پہلے 10-12 دن ہو گیا، انہوں نے، جب یہ لیا فوج نے رات کے 10 بجے، پھر ہم نے کل دیکھا، انہوں نے یہ تھانے میں ڈالا۔ پھر ہم تھانے میں گیا۔ آج تک ہم ویٹ کر رہے ہیں، یہ اس کو کل چھوڑیں گے، پرسوں چھوڑیں گے۔ یِم ترٛاوَن أمِس صُبحَس، کٲلۍ کٮ۪تھ ترٛاوَن أمِس۔ اَز تام چھِ أسۍ ویٹ کَران حظ، أتھۍ اِنتظارَس چھِ أسۍ پرٛاران گَرِ حظ۔ وُنیُک تام ترٛووُکھ نہٕ یہِ کینٛہہ۔ راتھ چھِ أسۍ بوزان، أمِس چھِ یِمو PSA دیُتمُت حظ۔ أمِس اوس شوق پَرنُک، یہِ اوس یَژھان تہِ یی، بہٕ گژھٕ میٖڈیاہَس منٛز۔ جرنلسٹ گوٚژھُس بہٕ بَنُن، بہٕ گوٚژھُس، یہِ اوس سا پَران شوق۔ تہِ یی، بہٕ گژھٕ ہا میٖڈیاہَس منٛز، یہِ اوس کَران تہِ وُنکیٚنَس، اوس یہِ پَرٲنی وُنہِ حظ، یہِ اوس سینٹرل یونیورسٹی اَز آسان حظ۔ اوترَے گٔے أمِس، یہِ اوس دَپان، اَسہِ گٔے وَنٛدٕ چھُٹی، پَتہٕ اوس یہِ وَنان، اَسہِ چھِ دۄن رٮ۪تَن کَرٕنۍ کٲم حظ۔ سجاد اوس صرف پَران۔ سجادَس ٲس نہٕ پَرنہٕ وَرٲے کٲم کینٛہہ۔ أسۍ تہِ ٲسۍ یَژھان یہِ پَرناوُن۔ اَسہِ چھِ مٔزوٗرۍ کٔرمٕژ، اَسہِ چھِنہٕ گورمٮ۪نٛٹ جاب کَران کٕہٕنۍ گَرٕ منٛز حظ۔ أسۍ چھِ بٲے بارٕنۍ زٕ ژور حظ، أسۍ چھِ سٲلِم کَران مٔزوٗرۍ حظ۔ اَسہِ اوس یِہوٚے یوتَن بَچہٕ پَران حظ۔ مگر اَسہِ حظ چھِنہٕ وۄنۍ کانٛہہ، اَسہِ نِش حِسابَن اَسہِ چھِنہٕ وۄنۍ کانٛہہ بروسٕے روٗد نہٕ اَسہِ حظ۔ ییٚتہِ چہِ ایڈمِنِسٹریشنہِ ییٚلہِ یہِ تُل حظ، اَسہِ چھُنہٕ وۄنۍ سَمجھی یِوان حظ، اَسہِ کیٛاہ، اَسہِ وٲتۍ یِم دۄہ پرٛاران حظ۔ أسۍ کیٛاہ وَنو؟ وۄنۍ کیٛاہ خطا چھُس؟ تٔمِس کیٛاہ خطا چھُ؟ اگر کینٛہہ چھُس، خۄدا دِیِن نجات خطا۔ یَوٕ کھۄتہٕ ییٚکیٛاہ یہِ اَلہٕ وٲنٛتِس پٮ۪ٹھ تھاوہانَس، تَوٕ کھۄتہٕ کُن دِژہَس گوٗلۍ، پَتہٕ اَنہٕ ہا بہٕ لاش گَرٕ۔ یہِ گٔژھِس نہٕ کَرٕنۍ کینٛہہ۔ یُس ہَے لۄکُٹ بَچہِ چھِ، مےٚ چھِ 7 وُہُر پان کوٚرمُت تِمَن شُرٮ۪ن، پَتہٕ زاتہِ آسَس بہٕ یِتھ کٔنۍ تھاوان سیٖنَس پٮ۪ٹھ اَتھٕ۔ اَتہِ اوس شۄنٛگان۔ سُہ کُس موٚہنیوٗ چھُ؟ بہٕ ٲسَس سیٖنَس پٮ۪ٹھ اَتھٕ تھاوان، اَتہِ اوس شۄنٛگان۔ اَتہِ اوس مےٚ تہِ آرام لَگان۔ ژٕ وَن تہٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ سُہ بِچور پَران اوس، تٔمِس کیٛاہ خطا چھُم؟ تٔمِس چھُما خطا کینٛہہ؟ تٔمۍ سٕے ۂٹہٕ مٔٹَس پٮ۪ٹھ کھالہِ ہم راڈو جورا۔ سُہ ہے پوٚز اوس وَنان، اَسہِ چھُنہٕ پَتہ، سُہ اوس پوٚز وَنان، ؤنۍتَن گٲمۍ گام دِتَن شہادت، سُہ اوس پوٚز وَنان۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ؟ چھَم نہ یہِ کیٛاہ سٕژنہِ تٲرِتھ ہیٚکیو مٔنٛزۍ۔ أسۍ حظ چھِ کھوژان پہرَس أکِس۔ کیٛاہ تام گوکھ آرٕے اَکھ تہٕ بَس درٛاے۔ وۄنۍ آو تانٮ۪تھ سجاد صٲب اورٕ۔ مےٚ دوٚپمَس، "ہے سجاد صٲب، نۄم ٲسۍ یہِ مِلٹٔری آمٕتۍ۔" دوٚپُن، "اَدٕ مےٚ کیٛاہ کَرٕ؟ یِم کیٛاہ کَرٕہَن تۄہہِ؟ یِم آسان مےٚ ژھانٛڈان۔" تہٕ مۄخصر آے اورٕ بیٚیہِ تہٕ درٛاو یہِ بیٚیہِ۔ کٔرہَس بیٚیہِ کرٛیٚکھ تہٕ درٛاو۔ أمۍ کوٚرنَکھ یورٕ کیٛاہ تام فارسی تہٕ رُکے أتی گیٹَس نِشی، کٔرٕکھ ژھۄپہٕ۔ پَتہٕ حظ ووٚنہَس، "کیٛاہ تام ژےٚ چھُے اَفسَرَس نِش یُن، کیٛاہ تام یُن"، تہٕ ترٛووُکھ اَمہِ ساتہٕ یَلَے۔ پَتہٕ حظ آے یِم دۄیہِ دۄہہِ رٲژ ہٕنٛزِ 10 بَجہِ بٲگۍ۔ أسۍ حظ ٲسۍ یَتٕے زٕ ماجہِ پۄتھرٕ شۄنٛگِتھ، یہِ بوے چھُس اَپارِ شۄنٛگان۔ أمِس حظ ووٚن مےٚ سجاد صٲبَس، "شۄنٛگہٕ، شۄنٛگہٕ۔" دوٚپ، "مےٚ چھے کٲم، تیٚلہِ شۄنٛگہِ ژٕ، شۄنٛگہِ ژٕ۔" مۄخصر، دوٚپُن، "پھِر ژٕ ہُتھ کُن بُتھ، شۄنٛگ۔" وۄنۍ پھیُر مےٚ ہُتھ کُن بُتھ تہٕ أتھۍ سۭتۍ دوٚپُن، گیٹَس چھِ ٹھَکھ ٹھَکھ گژھان۔ مےٚ دوٚپمَس، "یہِ ٲسٕے آمٕژ مِلٹٔری۔" أمۍ حظ دِژ موبایلَس تھَپھ، بیٚیہِ دِژٕن اَتھ پھٮ۪رنَس۔ بَس حظ ووٚتھ۔ مےٚ دِژ یَتھ پھٮ۪رنَس تھَپھ، بہٕ درٛایَس ہُتُے بَرَس تام۔ أمۍ دیُت مےٚ یِتھ کٔنۍ دَگ، دوٚپُن، "نیر، ژٕ کوٚت گژھکھ؟ اَنہِ گَٹہِ، نیر ژٕ اوکُن۔" مےٚ دوٚپمَس، "بہٕ کَرنَے بوے ہُشیار۔" بوے کوٚرمَس ہُشیار، درٛاے۔ أمۍ حظ لوگ ہُتُے بوٗٹھ چھَترا ژھیٚنمٕژ تہٕ بَس درٛاو۔ بوٚرُکھ گاڑِ۔ پَتہٕ ٲس یَپٲرۍ مِلٹٔری اَسہِ پیٖچ اَکھ کٔرِتھ، یِمو کٔر کٲم، کَران چھِ اَکھ أکِس صدا، کھٔتۍ یِم تہِ گاڑِ، کھژ دُشوَے گاڑِ تہٕ گٔے۔ پَتہٕ حظ چھَنہٕ اَسہِ پَتہ کِہیٖنۍ۔ پَتہٕ حظ اوسُس بوے کَران فونہ فونہ، أمِس اوس نہٕ گژھٲنی۔ مےٚ دوٚپمَس، یہِ سجاد صٲبہ مورُکھ اَز، سُہ نیوٗ مِلٹٔری، سجاد صٲبہ مورُکھ، کیٛازِ أمِس آے یِم اوترٕ پٮ۪ٹھ دۄیہِ پھِرِ، أمِس آو مارَن۔ أمۍ دوٚپ، نہ، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے۔ پَتہٕ حظ کوٚرنَس بٲیِس فون تہٕ تٔمۍ کوٚر اور چوکہِ منٛز۔ دوٚپمَس، اَوَے، ییٚکیٛاہ سُہ واتنووُکھ، سجاد صٲب واتنووُکھ ییٚکیٛاہ چوکہِ منٛز۔